بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. برادر العزيز، تماشاکەرەیل قناة اشراق آسمانی، یە قسمت دوومە وە بەرنامەجەگەمان داستان ئیمام حسین علیه السلام لە سەرزەمین کربلا. ئەوەل جار تەعازی گەرممان قەدم کەیم ئەرا علماءمان، برادەرەیلمان، دوسەیلمان و ئەرا صاحب الزمان عجل الله تعالی فرجه الشریف وەی مناسبەت غەمبارە. گشتمان وەی مانگە نیشتمە تەعزیە کەیمن، خەیرات کەیمن، چوین مەظلوم کوشیا وە زەی کربلا، خوەی و مناڵەیلی و ئەهلی و وە یە شکلیگی کە ئنسان قەبولی نیەکەی، کە کل ئنسان پاک شریفی قەبول نیەکەی ئی کارە. یاد کربلا هاتە لە نوو، یاد خوسە و عەسر رژانن وە بان ئیمام حسین علیه السلام، ئیمام حسین نازار کە پەیغەمبەر صلی الله علیه و آله و سلم خوەی ناو شریفی نا. یەسە ئیمام علی علیه السلام وەختی ئیمام حسن هاتە دی، وتە پەیغەمبەر، یا رسول اللە، کوڕیگ ئەڕام بی. وت ناوی نایدە؟ وت نە. وت ناوی بنە حسین. و حسین وە لغە العربیە تصغیر حسنە. و تصغیریشە سه چوار معنا دیری وە لغە العربیە. یەکی وەلیان تحبیبە و تجمیل، ئەرا شیرینی، وت یە حسنە، یەیش حسین، جوورە لفانک. فە ناو شریفی ئیمام حسین علیه السلام پەیغەمبەر ناگە صلی الله علیه و آله و سلم. و پەیغەمبەر ئەکرەم صلی الله علیه و آله و سلم 40 حەدیث دیریگ وە حەق ئیمام حسین علیه السلام. و ئی حەدیثەیلە مصدقە و مؤیدە وە قبل جمیع اطراف مسلمین بلا استثناء. یەکی وەلیان ان شاء الله وە ئایەندە نیشین بەحسیان کەیم، بەس یەکی وەلیان ئیشیمن: ان الحسن والحسین سیدا شباب اهل الجنة. ان شاء الله وە ئایەندە بەحس ئی حەدیثەیلە کەیم وە شکل کەمی مفصل. وتیمن کە ئیمام حسین علیه السلام شەهید بی، وەلە 12 تەن وە جەماعەت خوەی، وە کوڕەیلی و برازایلی و کوڕەیل مەموی و 72 تەن وە ئەسحابی. ئی ئەسحابیشە سبحان اللە کأنما بەشەریەت گشتی هانەو ئی مەجموعە. وە گەورا، ریچەرمگ، و سەحابی، و مەولا، ئیشنە پێیان عەبد، مەولا، و مناڵ بیچگ، و گشت وەناو ئی شوهەدائیلە وە ئەنواع بەشەریەت بی. لذلك زانیم بیشیمن ئی مەقتل ئیمام حسین علیه السلام مەقتل جەهانیە گشت. یە هەم تیەیمە ئەرا بەحسی ان شاء اللە. فە وتیم وەی مناسبەت غەمبارە ئی داستانە ئیشیمن ان شاء اللە و جالبدان بوگ ان شاء اللە و خوداوەند تعالی ئەجردان قەبول بکەی لای رب العالمین. و ئیشی وە هەر کو، یە شعر کوردی خوەمانە، کوردی زوان فەیلی خوەمانە. ئیشی وە هەر کو نووڕم گشت سیاپووشە، وە هەر کو نووڕم گشت سیاپووشە، خوین کەربەلا دایم لە جووشە. یاد کەربەلا لە فکر نیەچوو، یەک دەریاس لە خەم لە دەرگای هووشە، وە هەر کو نووڕم گشت سیاپووشە. معلومە ان شاء اللە ئی بەیت شعرەیلە. فە ئیمام حسین علیه السلام قەرار دا خوەی و جەماعەتەگەی بان حەدی بنەن ئەرا ئی کارە، بەلکی یە حەدی بنەن ئەرا ئی جەیش گەورا و ئەرا ئی جەیش یەزیدە کە وەختی دینن بأنه ئسلام جادەگەی نیشتگە انحراف کەی وەرەو باطل. فە وەختی وەڕی خوەی و جەماعەتەیش دین جەماعەتی، حەتا عائلەی وەل خوەی هاورد، ماڵ و مناڵ و ژن گشت هاوردە لە خوەی، یەک عبرەتیگە، یەش یەک دراسەت عمیقیگە. فە چە وەت؟ وەت: «سأمضي وما بالموت عار على الفتى.» ئیمام حسین علیه السلام شجاعە، باوگی ئیمام عەلیە، باپیرە پێغەمبەرە. ئی جەیش ماجەیشە هەنی نیەکەی، بەس توای هدایەت بدەی، بەلکی وە قسیەی وە قەولی هدایەت بوون ئی جەماعەتە. «سأمضي وما بالموت عار على الفتى إذا ما نوى حقا وجاهد مسلما وآسى الرجال الصالحين بنفسه وفارق مثبورا وخالف مجرما. فإن عشت لم أندم وإن مت لم ألم. كفى بك ذلا أن تعيش وترغما.» چ کلمات نازاری ئیمام حسین علیه السلام وەی مەقالە، وەی مەجالە ئیشی. ئیسە بایمن وەختی مەعرەکە بەدئ کرد. کەی مەعرەکە بەدئ کرد؟ مەعرەکە بەدئ کرد وە 10 محەڕەم مانگە سال 61 هجری. و عمر شەریف ئیمام حسین ئەوسا وەختی شەهید بی، 57 سال بی. 57 سال بی، یەعنی وە رەونەق شەبابی بی. وە رەونەق شەبابی. عەجەب ئیمام حسین ئەگەر بمنایە ئەرا موسلمین، 80 سال، 90 سال عمری بی، چەنی ئنتاج داشت، ئنتاج فکری، چەنی کار خاس، چەنی علم نشر کرد، چەنی تربیەت مردم دا بە شکل صحیح، شکلی خوداوەند تعالی توایگە و لیمان، شکل سلیم. یەیسە انشاءالله هەم وە ئی فەصلەگە انشاءالله تەکمیلەی ئی قسمە کەیمن بعون الله. بسم الله الرحمن الرحیم. تەکملەی فەصلە بکەیمن، بزانیم ئیمام حسین علیه السلام چەن کور داشت، چەن ملال داشت. ئیمام حسین علیه السلام نه ملال داشت، حەسب ما تاریخ ئیشیگن و ذکر بیه. ئەول کورەیلی علی بن الحسین السجاد علیه السلام. یە گشت غەم کربلا ئەلگرد. ئیمام سجاد، علی السجاد، غەم کربلا گشت ئەلگرد. بیماریش بی. تواس بچوەرا جەنگ، وەختی جەنگ دەوام کرد و دەس کرد گەرم و جەنگ، تواس بچوەرا جەنگ و هنە ها دەسی ئەوچێ. فە زەینەب علیه السلام قبول نەکرد، لأنه بەس بچوگن قاوم نیەکەی کوشێگن. یە علی السجاد علیه السلام، یەسە ذریەت یان 10 ئیمامەیلە، نه ئیمامەیلە، گشتی وە ذریەت علی السجادە علیه السلام. ئیدە و علی الاکبر، علی الاکبر معروفە و مەتەلی شبیه پەیغەمبەر بی. جەنگ کرد، 32 سال عمری بی وەختی شەهید بی. فە تاریخ ئیشیگن بە انه داڵگی لیلا ناوی بی و جەنگ کرد، بەتەلی بی و ئەبتال تەف. ئیدەو دیریمن جەعفەر علیه السلام وەفات کرد و حەیاتی. دیریمن کوڕتر عەبداللە الصغیر، یەیشە بەحسی فەرەسە رەضیع، چگ ئاو بخوی، ئاو ئەرێ بارە، مناڵە وەی جەزیرە ئاویان بڕیادی، زانین ئیوە گشترانیشە زانین بە انه عەباس علمدار ساقی تەف بی، ساقی شوهەدا بی، چگ ئاو ئەرێان باریگن، چەن جار و بار. فە سەهمیگ دان لی وەفات کرد، یەیشە علی الاصغر. بایمە سەر دێتی، فاطمە بنت الحسین علیه السلام. و ئی دێتەیشە، زەینەب هەم دێتی بی، یەکی وە دێتەیلەی زەینەب ناوی بی. یانە قسمی وەلیان وە رەباب بی، قسمی وەلیان داڵگیان مختلف بی. فە حەتا ئیمام حسین علیه السلام، ئیمام حسین هو ئیمامە معصومە صح، بەس هەم دوس عائلە دیری، دوس ماڵ دیری، دوس دێتەیلی، دوس کوڕەیلی دیریگن. فە تەماشا بکە چ وەضعی مەتەن ئیمام حسین وەختی مناڵی شیرخوەر، مناڵی شیرخوەر عەبدڵە الصغیر وەوەردەمی وە باوشی بکوشێ، داڵگە وەختی هات دی، وەلێ خۆ ئەو دانەسە پی دەنگ نیەکەێ. تەماشا کەێ، نە، نیشترە سەهمی داسە ملی. حەرمەلە ناوی بی یارویە، طبعاً تیرەنداز بی، وە زوان خۆما تیرەنداز موشرکین بی. و سەهمەگە داسە ملی، کوشتەسەی. ئیسە کەمی شعر ئەرادان بخوەنیم، شعر کوردی، هەموە تالیف خوەمە. بەحس حسینم بکەم ئەرادان، چوی بیە شعلەی لە ناو جەهان. نەسل پێغەمبەر کوڕ فاتمە، باوگی عەلیە چەو ڕاسمە. نەسل پێغەمبەر کوڕ فاتمە، باوگی عەلیە چەو ڕاسمە. برای حەسەنە موجتەبا و نازار، وە خەت ئسلام مەعسوم و ناودار. پەنجمین نەفەر وە ئەهل کسا. پەنجمین نەفەر وە ئەهل کسا. ئیشاڵڵا بەحس ئەهل کسا هەم کەیمن ئیشاڵڵا وە ئایەت تەطهیر بإذن الله. پەنجمین نەفەر وە ئەهل کسا، جبریلیش وە بان سەریان وسا. بەه بەه، چ فەخری، چ ئعتمادی، بووگن وەلیان بکەن عەنادی، بووگ وەلیانە بکەن عەنادی. حسین کوڕ ئیمام عەلی، کوڕ فاتمە، نەسل پێغەمبەر. بەحس حسینم بکەم ئەرادان، چوی بیە شعلەی لە ناو جەهان. بەه بەه، چ فەخری، چ ئعتمادی، بووگن وەلیان بکەن عەنادی. ئەوەل عەنادەیل بەنی ئومەیە، چ کارساتی کردن وەی ڕیە. ئەوەل عەنادەیل بەنی ئومەیە، ئەوەل عەنادەیل هووز ئومەیە، چ کارساتی کردن وەی ڕیە. بەحس حسینم بکەم ئەرادان، چوی بیە شعلەی لە ناو جەهان. پەیغەمبەر خوەنس ئایەت تەطهیر. پەیغەمبەر خوەنس ئایەت تەطهیر، گشت خەوەردار بین، جەوانان و پیر. وت یانە منن، م جوور یانە، دیرن وە قورئان هەزار عەلامە. وت یانە منن، م جوور یانە، وە قورئان دیرن هەزار عەلامە. وە قورئان دیرن هەزار عەلامە، ئشارە دەیگن عەلی ئیمامە. بەحس حسینم بکەم ئەرادان، چوی بیە شعلەی لە ناو جەهان. ئیمام حسین عەلەیهسەلام وتیم لە کونیەی چەسە، کونیەی ئیمام حسین عەلەیهسەلام یە نەوتیمێ، کونیەی ئەبو عەبدەڵڵاس. ئەبو عەبدەڵڵا، عەبدەڵڵا ئەسما وە ئەسمائەیل شرینە وە ئسلام، چین پەیغەمبەر ئویشیگن خير الأسماء ما حمد وعبد. یەسە نەبی اللە عیسا عەلەیهسەلام وەختی مەریەم هاوردەی، دینە مناڵی ها باوشی، بەنی ئیسرائیل چەو لە مەریەم کردن عەلەیهسەلام. یەعنی وڕی کردن و قسە کردن چە، تا ئاخر ئشارە دا ئەرا مناڵەگە، ئەرا عیسا عەلەیهسەلام، وت: إني عبد الله. لذلك لەقەب ئیمام حسین عەلەیهسەلام عەبدەڵڵا بی. مدەت ئیمامەتی 11 ساڵ ئیمام بی. یەعنی ئیمام ئختلاف دیرێ حاکم، حاکم سیاسی. یە ئیمامە، ئیمام یەعنی فقه و فقاهەت و هن ئسلام گشتی ها دەس خوەی. گشتی خوەی قسیە کەیگە، قسیەیلەیشە قسیەی مەعسومە، قسیەی مەعسومیشە هەر قسیە هات نیە، قسیە گشتی حقائقە وە باوگی و باپیری. لذلك مدەی ئیمامەتی 11 ساڵ بی. وەی 11 ساڵە رەبی ئەجیال کرد وە مل طریق حەق، طریق ئسلام، طریق پەیغەمبەر صلى الله عليه وآله وسلم. برادر العزیز، تا ئی حلقە دعا کەیم ئەرادان ئەرا موفقیەت و سلامەتی، إن شاء الله خوداوەند تعالی حفظمان بکەیگن تا حلقەی جای. خوداوەند تعالی نگهداردان بوو، گشتدان گەورا و بیچک، و عەزاداری بکەن را ئیمام حسین علیه السلام و ئەجردانیش إن شاء الله قەبول بوو لە دەرگای حەق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.